So, Frank? Bist du am Schaffe? Ja. Was machst du für Bügel? Das sind so Klappbügel, aha, dann der Draht. Ah, der Fuchs. Dann hat man weniger Arbeit, wenn man die Rute einschleifen muss. Das ist pfiffig. Wenn sie in der richtigen Höhe sind. Aber das ist ein alter Wengert, da haben wir jetzt schon so viele Stickel ausgebessert in Metall. Und es lohnt sich, dass man mal ein paar von den Bügeln neimacht. Die kann man auch in den Holzstickel neimachen, aber das ist sehr aufwendig. Ah ja, okay. Und später muss es dann, wenn die hochgewachsen sind, ist das Einschleifen viel einfacher und ich klappe sie bloß zusammen. Ah, super. Und das dann so ein. Okay, das heißt, die Bügel, die werden am Stickel festgemacht? Ja. Aha. Prima. Aber es hat ja schon ein paar. Musst nachrüsten, oder wie? Nee, das ist ein relativ alter Wengert. Ja. Und die Holzstickel gehen halt nach und nach kaputt und werden durch Metallstickel ersetzt. Okay. Wegen dem ist da natürlich ein bisschen Durcheinander, ja. Oh ja. Aber wie gesagt, okay, es sind so viele Metallstickel, ja, das macht so langsam Sinn. Ja. Okay. Dann lass dich nicht aufhalten. Ja. Danke, ciao. Ich danke, ja. Ciao. Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein. Oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns ist nämlich etwas geboten.